ꓮꓲ ꓒꓴ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓟ ꓓꓴ ꓙ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓚꓪ ꓚꓪ ꓔꓲ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓴ ꓔ ꓛꓬꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓪ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ꓿ ꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓤ ꓳ ꓐꓱ ꓤ ꓡꓯ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ꓿ ꓐ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓟ ꓚꓲ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓐ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓙꓽ ꓓꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓲ꓿ ꓥ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓟ ꓮ ꓒꓴ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓥ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓠ ꓔ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓘꓳ ꓐꓱ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓽ ꓗ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓩꓴ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓢ ꓩꓴ ꓮ ꓔꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓥ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓠ ꓗ ꓡ ꓪ ꓓꓽ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓢ ꓫꓵ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓙ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓐ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓐ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓐ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟ ꓛꓲ ꓓꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓽ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓦꓰ꓿ ꓳ ꓡꓯ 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 ꓗꓹ ꓡꓯ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓒ ꓳ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓒ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓗꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓽ ꓔꓲ ꓥ ꓙꓲ ꓢꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓚꓱ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓬ ꓘꓶ ꓣꓴ ꓚꓱꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓧꓪ ꓗꓳ ꓓꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓚ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓘꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓒꓴ ꓛꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓚ ꓚꓳ ꓛꓵꓽ ꓥꓪ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓜꓱꓽ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓔꓴ ꓢꓯꓼ꓿ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓠ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓪꓳꓼ ꓐꓱ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐ ꓮ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓪ ꓟ ꓢꓲ꓿ ꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓲ ꓫꓬ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓝꓱꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓝꓱꓹ ꓔ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓔꓶ ꓠꓽ ꓝꓱꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓡ ꓝꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓒ ꓟꓲ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓓꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓠꓬ꓿ ꓥ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓘꓰ ꓮ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓗ ꓟ ꓗꓳ ꓥ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓢꓲ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓔ ꓗꓪ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓗ ꓟ ꓗꓳ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓠꓽ ꓥ ꓟꓵꓽ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓝꓱꓼ ꓠꓲ ꓟ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓚꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓮ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓠ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓚꓬꓹ ꓚꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓟꓳꓻ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓱꓼ ꓠꓲ ꓟ꓿ ꓠꓴ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ꓿ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓐꓯ꓿ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓒꓲꓼ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓕꓴ ꓠꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓔ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓧꓳꓹ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓳꓼ ꓓꓴ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓒ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓬ꓾ ꓪꓰ꓾ ꓧꓪ꓿ ꓧꓪ꓾ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓼ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓡ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓒꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓹ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓻ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓰ ꓢꓯ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓪꓰ꓿ ꓬꓰ ꓢꓴ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓖꓶ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓗ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓑꓶ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓑꓶ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓟꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓠꓯꓼ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓖꓰ ꓡ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓥꓪ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓦꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓚꓱ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓛꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓥ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓲ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓴ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓲ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓖꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓟ꓿ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓢꓴ ꓑ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓙ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓪ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓛꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓖꓴ ꓪ ꓡꓻ ꓬꓲ ꓢ ꓠꓲ ꓖꓰ ꓢ ꓠꓲ ꓖꓰ ꓢ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓐꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓐꓶ ꓙ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓟ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓑ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗ ꓙ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗ ꓙ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓶ ꓙ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒ ꓒꓲ ꓮꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓫꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓙ꓿ ꓐꓷ ꓙ ꓮ ꓬꓲ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓩꓰ ꓗ ꓚꓬ ꓫꓵ ꓗ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿